መድረሰት ሴድየት ነርስ መንደፈራ ዮም 19 ሰብተምበር እተ ለወዴቶ መድሐራት 117 ደረሳ ሴድየት ነርስ እግል 13 ወክዳ እብ ደረጀት ሰርቲፊኬት አድሐረት። ሙዲር ናይላ መድረሰት አሰይድ በርሀት ፍስሃዬ እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ መዳሕረት እትሊ ትሩድ ወክድ ናይ መጋብሀት ኮሮና ቫይረስ መጥመጦላ፣ ድራሰቶም እግል ሸዕቦም ምነ ሕማም እግል ልዳፍዖ እግል ለወደው መሰባል ሐቆለ ሐመዳ፣ መድሐራት ደቢእ ምዕራፍ ኦሮት ወከሲት ምዕራፍ ሐዲስ ሰበት ቱ፣ ሽቅሎም ወጠወሮት ርሖም ፋዝዓም እግል ልግብኦ አትፋቀዳ። መስኡለት አትመቃርሖት መዳርስ ሴድየት ነርስ እተ አቃሊም ሲስተር አልጋነሽ ተክለጊዮርጊስ እብ ጀሀታ፣ እት ሰነት 2003 እት ባረንቶ፣ ግንዳዕ ወመንደፈራ ለትከሰተያ መዳርስ ሴድየት ነርስ እብ ደረጀት ወጠን ለትኤተነው አህዳፍ ዓፍየት ዲብ ፍዕል እት አውዓሎቶም ወአከዶቶም ዶር ውቅል ለቦም ሰብ ምህነት ለአፈርያ ከም ህለያ ሸርሐት። ሲስተር አልጋነሽ እብ ተውሳክ ዮም ዓመት መድረሰት መንደፈራ 117፣ መድረሰት ባረንቶ 100 ነፈር፣ መድረሰት ግንዳዕ ህዬ 93፣ እብ ዓመት 310 ሴድየት ነርስ ከም አድሐረያ ሐቆለ ሸርሐት፣ ምን እሎም ለትሳው ክልኤ ምን ምእት አዋልድ አንሳት ከምሰል ተን ሸርሐት። ምህነት ነርስ ቃሊ መቅደረት ምህነት ቱ ለቤላ ዲብ ውዛረት ዓፍየት ናይ ዶሉ ሙዲር ፈርዕ ስያሳት ስታት ወጠወሮት መቅደረት አዳም ዶክተር ብርሃነ ደብሩ ህዬ፣ ለህሌናሁ ወክድ ኤሪትርያ ለልትረከብ ዲበን ኩለን ድወል አህዳፍ ዐማር ወመትመዳድ ዓፍየት አስክ ሰነት 2030 እግል አከዶት ልጅህዳ እቱ ለህለያ ወክድ ከምቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ጠወሮት መቅደረት አዳም ምን አግደ ዐሙድ ከምሰል ቱ ወደሐ። ወኪል መዳሕረት እብ ጀሀታ ፍዕል ወእብ ነዘር እበ ረክበዋ ድራሰት ምህነት አምር ሙጅተማዕ እት መጃል ሕክምና እግል ወቀሎት ዑፉይ ወጥዉር ሙጅተማዕ እግል ብንየት ዶሮም ክም ለአገዱ አከደት። መድረሰት ሴድየት ነርስ መንደፈራ ዲብ 17 ሰነት እብ ዓመት 1434 ደረሰ አድሐረት ህሌት። እት ሙዲርያት ግንዳዕ ወዐዲ ቀይሕ እግል ሕጉዛም ሰዳይት ግሩሽ ወዓፍሽ ገብአ። እብ አሳስ እሊ፣ መሕበር ሸቃለ ምስኩናም ሐለብ እት ሙዲርየት ግንዳዕ እግል ሕጉዛም አንፋሩ 4000 ናቅፋ ሰዳይት ግሩሽ ሀባ። እምበል እሊ፣ እት ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ ስካን እዳረት ደዋሒ ሳፊራ፣ ሓምሳይት ዶሎም እግል ሕጉዛም ጀሀት 15 ኩንታል እክል ሰደው። እብ ጀሀት ብዕደት፣ እት ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ ስካን ደገጊት እዳራት ደዋይሕ መአለውያ ወሐረት ለልትነፍዖ እባ አስክ ሙዲርያት ጸሮና ወማይ ዓይን ለትነስእ ገበይ እብ ዝላም ከረም ሰበት ከርበት ለአሰንወ ህለው። እበ ሰለስ መረት እት ሳምን እት ልትፈረሮ ልሸቅል ህላ ሽቅል አስክ እላ 10 ኪሎ ምትር ከም ሰናት አመራ። ሰብ ተዋብ ንህብ ሙዲርየት ዐዲ ኳላ እት ዝርአት ለልትረሽረሾ አስማም ድድ ሀረሞ ባልዒን እት አሽቃሎም መደረት ለአጀሩ ከም ህለው ሸርሐው። ህቶም እግል እርነት ተሀቦ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት እበ ትረከበት ከረም ቅዝር ዕንቦባታት ገማለት ምንማ አርአው፣ ሐረስቶት ሀረሞ ባልዒን እግል ልዳፍዖ ለልትነፍዖ እቡ ኪማእያት ዲብ አሽቃላቶም ደማር ሰበት ሰበበቶም ዕልብ ዕሽል ንህብ ከም ነቅሰ ሐበረው። ኢራትዕ መትነፍዖት አስማም እት ንህብ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ እት አዘረአትማ መደረት እግል ልሰብብ ከም ቀድር ለሸርሐ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ዲብለ ሙዲርየት አሰይድ ንጉሰ ወልደሚካኤል፣ ሐረስቶት እት ቅያስ አስማም ወለትረሽረሽ እቱ ስዖታት እብ ገበይ አምር እግል ልተብዖ፣ ከምሰልሁማ ኢራትዕ አስማም ምን መትነፈዕ እግል ልትሐፈዞ ተሐሰባ። እት ሙዲርየት ዐዲ ኳላ አስክ 2000 ዕሽል ንህብ ከም ህላ ልትአመር። እላ ክርን ገቢል እርትርያ ታ። አሜሪካ እት ሶርያ ሀለዮት ዐስከርየተ እግል ዓበዮት ከም ሸቀት አመረት። ክም ክፋል ናይላ በርናምጅ ወሱክ ዴሽ አስክላ ደውለት እግል ትንዳእ ከምሰል ቱ ወሳይል እዕላም እግል ሰብ ሰልጠት አሜሪካ እንዴ አሸረ ዐለነያ። እምበል እሊ፣ አሜሪካ እት ሶርያ ሐዲስ ስርዐት ራዳር እግል ትውተድ ከምሰል ታ ወዲብለ ደውለት ለትወዴ ታያን አምን ከም ተአተርዱ ውቁላም ቃኢዲን ዴሽ ናይላ ደውለት ሕቡራም ህለው። አሜሪካ ምንለ ምስዳር እላ እግል ትንሰእ ከምሰል ቱ ሸርሕ ለህሌት፣ እት ለሐልፈ ሳምኖታት ቅሩብ ሶርያ እት ፍንጌ ዴሽ ወዴሽ ሩስያ ሐቆ ለትከለቀ ኢመፋሀመት ቱ። እብሊ ህዬ፣ ምነ ምስዳር ዐስከሪ ዲብ ሩስያ ለአተጀሀ ርሳለት ከም ህለ እግሉ መሐልሊን ዐስከርየት ገይሞ። እት ኬንያ እብ ኮሮና ቫይረስ እንዴ ሐመው ለሞተው ሸቃለ ዓፍየት ዕልቦም 16 ከምሰል በጽሐ ውዛረት ዓፍየት ናይለ ደውለት አትአመረት። እብለ ገሽለት እብ ዓመት ዶክተራት፣ ነርሳት ወብዕዳም ሰብ ምህነት ለልትረከቦ ዲቦም 945 ሸቃለ ዓፍየት ከም ሐመው ሰብ ሰልጠት ናይለ ውዛረት እት ዮም 18 ሰብተምበር እተ ለሀቦ ሸርሕ ጽሑፊ ሐበረው። እት ኬንያ ናይ ሰልፍ ሕማም ኮሮና ቫይረስ እተ ለሐልፈ ወርሕ ማርስ ሐቆለ ሰጀለ ዕሙማይ ዕልብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ዝያድ 36,500፣ ዐደድ ሞት ህዬ ዝያድ 604 ባጽሕ ህላ። እብ ደረጀት ዓለም ዐደድ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ሐድ 31 ሚልዮን እት በጽሕ፣ ዐደድ ሞት ህዬ ዲብ ዝያድ 906,000 ወሱክ ህላ። እት ወርሕ ዲሰምበር ናይ ሰነት 2019 ለትረአ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ክርዐት ለሰዴ ፍድኢት እግል ልትረከብ ጅህድ ትሩድ ገብእ ከም ህለ ልትአመር። ናይ ደንጎባ ክበር። ኖል ለትሰማ ትሮፒካይ ዝሃይፍ ሞጅ ሐድ 135 ኪሎ ሜትር እት ሰዓት እበ ለሄርር ዝሃይፍ እንደ ተላ፣ ማሌ ለሀ ዮም 18 ሰብተምበር ዲብ አጥራፍ ወምግባይ እንክር ቬትናም እተ ለበጽሐ ዲቡ ወክድ መደረት አዳም ወሙምተለካት አጅራ። መርከዝ ስያሒን ላተ መዲነት ዳንግ እብሊ ጠቢዒታይ ብቆት ዝያድ ደማር ለጀሬ ዲባ ከምሰል ታ ለሸርሐ ተቃሪር፣ ምን ልውሕድ ኦሮት ነፈር ከምሰል ሞታ ወብዕዳም ብዝሓም ከም ጀርሐው ሐበረው። ለትሮፒካይ ዝሃይፍ ሞጅ እት ገሌ ድዋራት ዝያድ 100 ሚሊ ሜትር ዝላም እንደ አትላ፣ እት ርሒብ ድዋራት ተርቅ ከም ሰበባ ዲቡ ለሸርሐው ለተቃሪር፣ እብ ሰበቡ ህዬ እብ አምኣት ለልትዐለብ አብያት ከም ደመረ ወዓጩይ ብዙሕ ከም ሰርተ ወዲብ ብንየት ትሕትየት ደማር ከም ጀረ ሸርሐው። ትሮፒካይ ዝሃይፍ ሞጅ ኖል እትሊ ወክድ እሊ ሒለቱ እንቁስ ምንመ ህላ፣ አስክ ግዋረ ላተ ደውለት ላኦስ እንደ አተጀሀ ዝላም ድቅብት ከም አትለ ልትሐበር ህላ። ለትሮፒካይ ሞጅ ብቆት ሀርአት አርድ እግል ኢልሰብብ እበ ለትከልቀ ፍርህ፣ ሕኩማት ክልኢተን ለድወል እት ለፈርህ ድዋራት ለህለው ዲብ ደማን ለልሀይብ አካን እግል ልግዓዞ ቀራሩ ሕሉፋት ህለያ። መተንስየትና መክባር ዲብ ለታምን ላዘ ህዬ ምስለ ተለ ለጽበጥ በራምጃትና ጸብሐት ኬር ወበርከት።